ھۆرمەتلىك ۋەتەنداش، بۈگۈنكى لېكسىيەلىرىمىزنى باشلايمىز. لېكسىيەدە سىلەرگە ھاجى روزى ۋاشىنگتوندىن سۆزلەيمىز. بۈگۈن چىسلا 2023-يىل 9-ئاينىڭ 29-كۈنى، ھەپتىگە جۈمە، ۋەتەندىشىم. بۈگۈنكى ۋەزىيىتىمىزدىن ئېيتساق، ئاجايىپ ئىشلار، ھە؟ ئەۋۋەل ئېيتىۋېتەيلى، ھازىر بىر باش ماۋزۇدا كۆردۈم، تۈنۈگۈن ئۆزبېكىستان تاشكەنت ئايروپورتىنىڭ ئەتراپىدا پارتلاش بولدى دېگەن سۆزنىڭ سەۋەبى يوق دېگەنتۇق. بۈگۈن شۇنىڭ قويغان بىر ماۋزۇغا قارىسام، ئۇ بىر باتارېيە. قايسى شەكىللىك باتارېيە، ئەمدى ئۇنىڭ سەۋەبىمۇ يوق ئىكەن. باتارېيەنىڭ پارتلىشى بىلەن ياكى باتارېيەدىن چىققان چاتاق بىلەن يۈز بەرگەن پارتلاش ئىكەن، ئۆزبېكىستان تاشكەنت ئايرودرومىغا يېقىن سكلادتا يۈز بەرگەن پارتلاش. بۇنى شۇنداق چۈشىنىڭلار، ئەمدى ئۆزىمىزنىڭ توغرىدىن توغرا ۋەزىيىتىگە كەلسەك، بۇ ۋەزىيەت ھازىر قايناپ كەتتىغۇ، ۋەتەنداش. قانداق شەكىلدە قايناپ كەتتى، ھازىر تۆۋەندە ئاڭلايسىز بۇنى. ماۋزۇ مۇنداق، ھەم ۋەزىيەت، ھەم لېكسىيە دەڭە بۇنى. مۇھاكىمە شۇنىڭ ئىچىدە. جۇڭگو ئەڭ ئاخىرى نېمىگە ئېرىشمەكچى؟ ئانتونى بلىنكېن نىقابنى ئېچىۋەتتى. ماۋزۇلۇق خەۋەر 9-ئاينىڭ 28-كۈنى ئامېرىكا ئاۋازىنىڭ خىتاي تىلى پروگراممىسىدا ئېلان قىلىندى. خەۋەر مۇنداق باشلاندى، ھېسابتا بۇ ئىككى جۈملە ئەتراپىدىكى بىر خەۋەر جۇمۇ بۇ. جۇڭگو نېمىگە ئېرىشمەكچى؟ مەن مۇنداق ھېسابلايمەن. جۇڭگو دەل ھازىر ھەربىي ئىشلار جەھەتتە، ئىقتىسادىي ئىشلار جەھەتتە، دىپلوماتىيە جەھەتتە دۇنيادا يېتەكچى كۈچ ياكى دۇنياغا رەھبىرىي كۈچ بولۇشقا ئىزدىنىۋاتىدۇ، دەپ كۆرسەتتى ئامېرىكا قوشما شتاتلىرى دۆلەت ئىشلار كاتىپى ئانتونى بلىنكېن. ئاتلانتىك ژۇرنىلى رىياسەتچىلىك قىلىپ باشقۇرغان بىر قېتىملىق پائالىيەتتە ۋە بۇ ژۇرنالنىڭ باش تەھرىرى قويغان سوئالغا جاۋاب بەرگەندە، مەن مۇنداق ھېسابلايمەن. مېنىڭچە، ئاساسىي جەھەتتىن جۇڭگو شۇنى قوغلىشىدۇ. شۇنداق، شى جىنپىڭ دۇنياغا رەھبەر بولۇشنى قوغلىشىدۇ. ئېچىپ تاشلىدى دېگەن گەپ جۇڭگونىڭ مەقسىتىنى، كومپارتىيەنىڭ مەقسىتىنى. جۇڭگو دۇنياغا ھۆكۈمرانلىق قىلىشى كېرەك. جۇڭگو دۇنيادا يېڭى تەرتىپ ئورنىتىشى كېرەك. جۇڭگو دۇنيانىڭ ھايات ۋە تۇرمۇش شەكىللىرىنىڭ ھەممىسىنى بەلگىلەپ بېرىشى كېرەك. بۇ يەردە شى جىنپىڭ ئىدىيىسى بولامدۇ، ماۋزېدۇڭ ئىدىيىسى بولامدۇ ياكى ھازىر شى جىنپىڭنىڭ ئېيتىۋاتقان ئىنسانىيەت ئورتاق گەۋدىسى، ئەينى چاغدا ماۋزېدۇڭ ئوتتۇرىغا قويغان 解放全人类، ئىنسانىيەتنى ئازاد قىلىش، ئەلەشەر. مۇشۇ نىقابنى بۈگۈن 28-كۈنى ئاتلانتىك ژۇرنىلىنىڭ باش تەھرىرى قويغان سوئالغا جاۋاب بەرگەندە، ئامېرىكا قوشما شتاتلىرىنىڭ دۆلەت ئىشلار كاتىپى يۇقىرىقىدەك جۈملىلەر بىلەن جۇڭگونىڭ ئىزدىنىۋاتقان يولىدىكى تىرىشچانلىقلىرىنى ئېچىپ تاشلىغان گەپ، نىقابنى ئېچىپ تاشلىغان گەپ. بۇ جۇڭگوچە تىرىشچانلىق، جۇڭگوچە ئىزدىنىش، ۋەتەنداش. ئېسىمگە كېلىپ قالدى، جۇڭگونىڭ داڭدار بىر يازغۇچىسى بارتى، لۇشۈن دەيدىغان. شۇنىڭ قەلىمى ئاستىدا ئاكيۇنىڭ تەرجىمىھالى دېگەن بىر كىتاب، بىر پوۋېست يېزىلغان ئىدى، ۋەتەنداش. ئەمدى ئۇنى ئوقۇساڭلار ھەيران قالىسىلەر. چۈنكى بۇ خاراكتېر جەھەتتىن، پسىخولوگىيە ۋە روھىيەت جەھەتتىن، تارىخ قاراش، دۇنيا قاراش ۋە ھەممە تۇرمۇش ۋە ئادەت، ئۆرپ-ئادەت، ئەنئەنە جەھەتتىن ئاكيۇ جۇڭگونىڭ، جۇڭگو مىللىتىنىڭ، يەنى جۇڭگو مىللىتى دېگەندە خەنزۇ مىللىتىنىڭ خاراكتېرىغا ۋەكىللىك قىلىدىغان بىر ئوبراز ئىدى، ۋەتەنداش. ئۇنىڭ تۈپكى ماھىيىتى، بۇ ئوبرازنىڭ مەنىسى نېمە دېسىڭىز، ئەمدى ئېستېتىزم ياكى پەلسەپىي نۇقتىئىنەزەردىن خۇلاسىلىسىڭىز، بۇنىڭ مەنىسى روھىي غالىبىيەتچىلىك. ئۆتكەندە بىر ئېيتتىم، سۆزلەۋاتقان لېكسىيەلىرىمدە. مەسىلەن، شۇنىڭ مىسالى سۈپىتىدە دۇنيادا تارىخچىلىق نېمە 24 تارىخ، نېمە تاڭ تەيزۇڭ ۋە نېمە تارىخ، تارىخ دېگەنلەرنىڭ ھەممىسى يىغىپ ئەكەلسىڭىز، نېمە مەنىسى نېمە دېسىڭىز، جۇڭگودا تارىخ يوق، تارىخچىلىق يوق، سىياسەتتىن باشقا ھېچ نەرسە يوق. ھازىر يېقىندا 28-كۈنى، 8-ئاينىڭ 28-كۈنى سىزىۋالغان خەرىتە، دۆلەت خەرىتىسى، چېگرا خەرىتىسى، ئەنە ئامېرىكا قوشما شتاتلىرى دۆلەت مەھكىمىسى رەت قىلدى. دۆلەت خەرىتىسى. بۇلارنىڭ ھەممىسىنى مەزمۇنىنى قوشۇپ كەلسىڭىز نېمە دېسىڭىز، تارىختا ھەربىي كۈچ بىلەن قەدىمى يەتمىگەن زېمىنلارنى قەلەمنىڭ كۈچى بىلەن ئىشغال قىلىش ياكى قەلەمنىڭ كۈچى بىلەن ئىستىلا قىلىش دېگەنلىكتۇر. يازما تارىخى جۇڭگونىڭ تۈنۈگۈنكى خەرىتىسى بىلەن قوشقاندا ئاساسلىق مەنىسى شۇ. يەنى بۇ يەردە قەلەم بىلەن ئىستىلا قىلىش، قەلەم بىلەن باشقۇرۇش ياكى قەلەم بىلەن ئۆزۈڭ تەسىر ياكى رەھبەرلىك دائىرىسىگە ئېلىش، بۈگۈنكى ھېسابىمۇ ئەنە شۇ دۇنياغا ھۆكۈمرانلىق قىلىش ۋە دۇنياغا تەرتىپ ئورنىتىش دېگەنلەرمۇ ھازىر قەلەمدە بولۇۋاتقان ئاشۇ تارىختىكى بىلەن ئوخشاشلا قەدىمىي ھەربىي كۈچ بىلەن يېتىپ بارالمىغان زېمىنلارنى قەلەم ئارقىلىق ئىگىلەش ۋە ئىشغال قىلىش. مانا بۇ تارىخ ساھەسىدىكى ئاكىۋروي. بىز شۇنداق قارايمىز، ۋەتەنداش. ئەمدى بۈگۈن يەنە مۇشۇنى قاراپ تۇرۇڭ، مانا سېلىشتۇرما قاراپ تۇرۇڭ. ئىنتايىن خەتەرلىك. جۇڭگودا ئىككىنچى قول رەھبەرنىڭ قارا ماتېرىيالى ئاشكارىلاندى. ماۋزۇلۇق خەۋەر 9-ئاينىڭ 28-كۈنى ۋەنۋېي تور بېتىدە ئېلان قىلىندى. خەۋەر مۇنداق باشلاندى. يېقىندا تور بېتىدە ماتېرىيال پاش قىلىش خەۋىرىدە مۇنداق كۆرسىتىلدى. جۇڭگونىڭ ئىككىنچى قول رەھبىرى، جۇڭگو دۆلەت مەھكىمىسىنىڭ ۋەزىرى لى چاڭنىڭ ئائىلە مۈلۈك مەنقۇلاتى 900 يى. مۇشۇنى ئۆزۈڭلار تەرجىمە قىلىۋېلىڭلارچۇ، يا 90 مىليارد دەمدىم بۇنى، يا 9 مىليارد دەمدىم. خىتاينىڭ مۇشۇ يى، يى، يى دېگىنىنى ھەرگىز بىلمەيمەن مەن. كەچۈرۈڭلار، ۋەتەنداشلار. 900 يى. مەيلى 9 مىليارد، مەيلى 90 مىليارد بولسۇن. مۇشۇ پۇل نۆۋەتتىكى جۇڭگونىڭ ۋەزىرى لى چاڭنىڭ مەنقۇلاتى، ئائىلە مۈلكى بىساتى بولۇپ ھېسابلاندى، ئاشكارىلاندى. 90 مىليارد. ۋاھ. مۇشۇ كىشى ھازىر جۇڭگودا دۆلەتكە ۋەزىر بولۇپ تۇرۇۋاتىدۇ، ۋەتەنداش. چۈشەندىڭىزمۇ؟ ئۇنىڭ ئايالى ۋە قىزىنىڭ تەپسىلىي ئۇچۇرى ھەم ئاشكارىلاندى. كۈز ئايلىرى كۆپ چاتاق چىقىشقا باشلىدى. جۇڭگودا قارا ماتېرىياللار ئاشكارىلاندى. كۆرۈۋېلىشقا بولىدۇكى، جۇڭگونىڭ يۇقىرى قاتلىمىدا شىددەتلىك بىر يوشۇرۇن ئېقىم ھەرىكەتلەنمەكتە ۋە باشلاندى. ھازىر قاراپ بېقىڭ، ئۆتكەن نېمىدە 17 گېنېرال كەتتى، قولغا ئېلىپ بولدى دېدى. ھازىر يەنە تۆۋەندە ئاڭلايسىلەر قىزىق ھېكايىنى. ھازىر تۈنۈگۈنلەردىن ئوتتۇرىغا چىقىۋاتىدۇ، تېخى ئاخىرى يېشىلمىدى. دېڭ شياۋپىڭنىڭ مەجرۇھ ئوغلى دېڭ بۇپاڭ. ئۇ جۇڭگو مەملىكەتلىك مەجرۇھلار كومىتېتىنىڭ پەخرىي رەئىسى. مەدەنىيەت ئىنقىلابى دەۋرىدە دېرىزىدىن تاشلىۋېتىپ، پۇت-قولى سۇنۇپ كەتكەن ئادەم بۇ دېڭ بۇفاڭ دېگىنى. ھازىر رەئىس شى جىنپىڭ بىلەن بۇ دېڭ بۇفاڭ ئوتتۇرىسىدىكى كۈرەش باشلاندى، ۋەتەندىشىم. بۇ يەردە گەۋدىلىك ھالدا رەئىس شى جىنپىڭ دەۋرى ۋە دېڭ شياۋپىڭ دەۋرى دەيدىغان مۇشۇنداق دەۋرلەرنى خىتاي يازمىكەشلىرى ئاشۇنداق ئايرىيدىكەن. ھازىر ھېسابتا دېڭ شياۋپىڭ دەۋرى بىلەن شى جىنپىڭ دەۋرى توقۇنۇشۇپ قالدى. ئاۋۋال قول سالغان كىشى باتۇر بولىدۇ، دېدى ۋە شۇنداق ئويلىدى. رەئىس شى جىنپىڭ ھازىر دېڭ شياۋپىڭنىڭ ئوغلى دېڭ بۇفاڭنىڭ شېرىكلىرىگە ۋە ئەتراپىدىكىلەرگە قول سېلىشقا باشلىدى، ۋەتەنداش. ئاندا بۇ بۇرۇنقى سابىق دائىمىي ھەيئەتنىڭ بىرسى يۈ جىڭشىڭ دەيدىغان بىرسى بولىدىغان، سىياسىي كېڭەشتە، سىياسىي كېڭەشكە باشلىق بولۇپ تۇرغان ئادەم ئىدى. بۇ ئادەمنىڭ بىر يىلتىزى تەيۋەندە دەڭە يەنە كېلىپ. ھازىر شۇ كىشى بىلەن دېڭ بوپاڭ، دېڭ شياۋپىڭ ئائىلىسىنىڭ مۇناسىۋىتى ئىنتايىن قويۇق ئىكەن بۇ يەردە. ھازىر چوڭ بىر مەسىلە يەنە ئوتتۇرىغا چىقىدىغاندەك تۇرۇپ، تالاش-تارتىش باسقۇچىدا كېتىۋاتىدۇ. ئەمدى ما خەۋەرگە قاراڭچۇ، ۋەتەنداش. تاشقى ئىشلار مىنىستىرى ۋاڭ يى، مۇئاۋىن ۋەزىر خې لىفېڭ ئامېرىكىنى زىيارەت قىلىدۇ. 11-ئايدا پىرېزىدېنت جو بايدېن بىلەن رەئىس شى جىنپىڭنىڭ كۆرۈشۈشىگە يول ئاچىدۇ. ماۋزۇلۇق خەۋەر 9-ئاينىڭ 28-كۈنى ۋەنبى تور بېتىدە ئېلان قىلىندى. خەۋەر مۇنداق باشلاندى. ۋول كوچىسى گېزىتى مۇنداق كۆرسەتتى: بېيجىڭ بىلەن ۋاشىنگتون رەئىس شى جىنپىڭنىڭ ئامېرىكىنى زىيارەت قىلىپ، يۇقىرى دەرىجىلىكلەر پىكىر ئالماشتۇرۇشىغا يول ئاچىدۇ. بەلكى تەدبىر قوللىنىپ، ئىككى دۆلەتنىڭ تەۋرىنىپ تۇرغان مۇناسىۋەتلىرىنى ياخشىلايدۇ. خەۋەردە مۇنداق كۆرسىتىلدى: ئامېرىكا جۇڭگو ئىككى تەرەپ جۇڭگونىڭ مۇئاۋىن ۋەزىرى خې لىفېڭنىڭ ۋاشىنگتوننى زىيارەت قىلىشىنى مۇھاكىمە قىلماقتا. خەۋەردار كىشىلەر يەنە مۇنداق كۆرسەتتى: ئوخشاشلا بىر ۋاقىتتا جۇڭگو تاشقى ئىشلار مىنىستىرى ۋاڭ يى 10-ئايدا ۋاشىنگتوننى زىيارەت قىلىدۇ. ئانا شەھىرىڭنى پىرېزىدېنت جو بايدېن بىلەن شى جىنپىڭنىڭ كۆرۈشۈشىگە يول ئاچىدۇ. ھازىر ھېسابتا پىرېزىدېنت جو بايدېن بىلەن رەئىس شى جىنپىڭنىڭ ئۇچرىشىدىغانلىقى، كۆرۈشىدىغانلىقى. قەيەردە؟ سان فرانسىسكو، ئاسىيا تىنچ ئوكيان ئىقتىسادىي ھەمكارلىق يىغىنىدا 11-ئايدا. دېمەك، بۇ ھازىر ئوچۇقلىنىپ بولدى، ئاشكارىلىنىپ بولدى. ھازىر يۆنىلىشمۇ بېكىتىلىپ بولغاندەك تۇرىدۇ. شۇنداق ۋاقىتتا يەنە بۇنىڭغا يول ئېچىش ئۈچۈن ۋاڭ يى، تاشقى ئىشلار مىنىستىرى ۋاڭ يى 10-ئايدا دەيدۇ، ھازىر ئامېرىكىنى زىيارەت قىلىدۇ. ۋەتەندىشىم، بۈگۈن 10 كۈن بولدىغۇ، 10 كۈن. مالتا، ئامېرىكا قوشما شتاتلىرى ئاقساراي دۆلەت بىخەتەرلىكى مەسلىھەتچىسى جاك سالىۋېن مالتادا جۇڭگونىڭ تاشقى ئىشلار مىنىستىرى ۋاڭ يى بىلەن كۆرۈشكەن ئىدى. 9-ئاينىڭ 16-، 17-كۈنلىرى. مانا بۈگۈن ھېسابتا 10 كۈن، 29 بولسا 10 كۈن دەيدۇ. ئەمدى ۋاڭ يى يەنە ۋاشىنگتونغا كېلىدىغان، زىيارەت قىلىدىغان ئىككى دۆلەت رەھبىرىنى ئۇچرىشىشىنى ياكى بۇنىڭ ئۈچۈن يول ئېچىشنى ياكى يول تەييارلىق قىلىدىغان ئىشنى داۋاملاشتۇرىدىكەن، ۋەتەنداش. ئەنە مۇشۇ ئارىلىقتا 10 كۈن، بۇ دۇنيا دىپلوماتىيە تارىخىدا ئاجايىپ ئىش، جۇمۇ ۋەتەنداش، بۇ ھەقىقەتەن ئاجايىپ ئىش. ئاخىرى ئامېرىكا قوشما شتاتلىرى، ئاقساراي، تەمكىنلىك، ئېغىر بېسىقلىق ۋە سىياسەتتىكى ئىزچىللىق. مەسىلەن، نېمە؟ توقۇنۇشمايلى، ئالاقە، مۇناسىۋەتتە بولايلى، مەيلى دىپلوماتىيە ساھەسى، مەيلى ھەربىي ئىشلار جەھەتتە ئالاقە، مۇناسىۋەتتە بولايلى. ئادىل مۇھىت، يەنى رىقابەت مۇھىتىدا رىقابەتلىشەيلى، دۈشمەنلەشمەيلى. توقۇنۇش ئىچىگە كىرىپ قالمايلى. ئامېرىكىنىڭ ئىزچىل سىياسىتى بۈگۈن ھەم شۇنىڭ داۋامى سۈپىتىدە رەئىس شى جىنپىڭ بىلەن پىرېزىدېنت جو بايدېن كۆرۈشمەكچى بولغان بولسا، ۋاڭ يى مىنىستىر، تاشقى ئىشلار مىنىستىرى ۋاڭ يى ئەپەندىنىڭ بۇ پائالىيەتلىرىنى، توغرا پائالىيەتلەر، جۇڭگونىڭ مەيدانىدىن ئېيتقاندا توغرا پائالىيەتلەر دەپ ئاتاشقا بولىدۇ، ۋەتەنداش. تۈنۈگۈن شۇنداق بىر جۈملە، بۇ خىتاي تىل مەتبۇئاتلىرى چەت ئەلدىچۇ سەل بەزىدە ئاشۇنداق قاملاشمىغان ماۋزۇلارنى قويۇپ قويىدىغان بىر ئادىتى بار. ئامېرىكا يول قويدى. نېمىگە يول قويدى؟ مەن دېدىمغۇ تۈنۈگۈن. ئامېرىكىنىڭ سىياسىي، ئىزچىل سىياسەت، ئىزچىل سىياسەت بولۇپ داۋاملىشىپ كېلىۋاتىدۇ. بۈگۈن ۋاڭ يى يەنە ۋاشىنگتونغا كېلىپ، مەسىلەن، رەئىس شى جىنپىڭ بىلەن پىرېزىدېنت جو بايدېننىڭ ئۇچرىشىشىنى يەنە، بۇنىڭغا يول ئاچىدىغان تەييارلىقنى قىلىدىغان بولسا، ئەمما ئىزچىل سىياسەت، ئامېرىكا قوشما شتاتلىرىنىڭ سىياسىتىگە ئۇيغۇن ئىزچىل سىياسەت بولىدۇ ئەمدى. ئەمدىلىكتە يەنە بىر خەۋەر، سىلەر ئاڭلاپ قويىدىغان خەۋەر. ئۆتكەندە بىز سىلەرگە جۇڭگو كومپارتىيەسى رەھبەرلىكىدىكى جۇڭگودا، مەسىلەن، 80-يىللار، 20-ئەسىرنىڭ 80-يىللىرىدىن باشلاپ ئېچىۋېتىلگەن خۇسۇسىي شىركەتلەرگە ۋە ياكى خۇسۇسىي ئادەملەرنىڭ شەخس يەككە ئادەملەرنىڭ تىجارەت قىلىش، تىجارەت يولىغا مېڭىشى ۋە تەرەققىي قىلىشىغا ئېچىۋېتىلگەن جۇڭگو تۇپرىقى. ئەمدى جۇڭگودا بىر چاتاق نېمە دېسىڭىز، ھوقۇق، ھاكىمىيەت، ھۆكۈمەتنىڭ ھوقۇقى بۇ سودا تىجارەت ساھەسىگە ئارىلىشىۋالدى، ۋەتەنداش. چۈشەندىڭىزمۇ؟ ئارىلىشىۋالىدۇ. ھەتتا بەزىلەر جازانىغا پۇل قويىدۇ. سودىگەرلەرنى قىينايدۇ، جازانىغا پۇل بېرىسەن، مانا مەن ساڭا پۇل سېپەت، دەسمى سېپەت. ئەمدىلىكتە ئاساسىي جەھەتتىن ئېيتقاندا تۈرلۈك يوللار بىلەن پۇل، ھوقۇق، ھوقۇق، پۇل. جۇڭگو مۇشۇنداققۇ. بىز ئارىلىقتا خېندا شىركىتى گۇمران بولدى دېدۇق ۋەتەنداش، شۇنداقمۇ؟ خېندا شىركىتى گۇمران بولدى، ئاقىۋەتتە كېلىپ-كېلىپ، مانا تۈنۈگۈنلەردىن خېندا شىركىتىنىڭ خوجايىنى ياكى لاۋبەنى شۈي جيايىن قولغا ئېلىندى. شۈي جيايىن ئەركىنلىكىنى يوقاتتى. بۇ ئىش جۇڭگو ئۈچۈن ۋە دۇنيا ئۈچۈن نېمىدىن دېرەك بېرىدۇ؟ ماۋزۇلۇق خەۋەر، 9-ئاينىڭ 29-كۈنى ئامېرىكا ئاۋازىنىڭ خىتاي تىل پروگراممىسى ئېلان قىلدى. خەۋەر مۇنداق باشلاندى. مالىيە قىيىنچىلىقىغا چۈشۈپ قالغان ھەمدە جۇڭگو ئىقتىسادىغا ئىنتايىن ئېغىر تەسىر كۆرسەتكەن ئەڭ چوڭ ئۆي-ئىمارەت شىركىتىنىڭ بىرى ھېسابلانغان خېندا شىركىتىنىڭ خوجايىنى، يەنى لاۋبەنى شۈي جيايىن قولغا ئېلىندى. بۇ جۇڭگو ئۈچۈن نېمىدىن دېرەك بېرىدۇ ۋە دۇنيا ئۈچۈن يەنە نېمىدىن دېرەك بېرىدۇ؟ ئەلۋەتتە، كىشىلەرنى ئۈمىدسىزلەندۈرىدۇ. ماۋزۇ قويغۇچى شۇنداق دەپتۇ. كۆرۈڭە. سىياسەت ساھەسى ئۆتكەن دېدۇق، 17گە چىقتى، قولغا ئېلىنغان گېنېرال دېدۇق، ۋەتەنداش. بۈگۈن ئەنە خېندا شىركىتىنىڭ شۈي جيايىن قولغا ئېلىندى دېدۇق. چوڭ شىركەت، جۇڭگودا تەسىرى ئىنتايىن زور چوڭ شىركەت. دۇنيادا ۋە تەسىرى بار. بۇنىڭ پۇلىنى بەزى مەتبۇئاتلار نېمە دېدى، 3 تىرىليون ئەتراپىدا مەنقۇلاتى بار دېگەن شۇنداق گەپلەر كەلگەن ئىدى ئوتتۇرىغا. ئەمدى بۇ كەتتى، ئەمدى شۈي جيايىننىڭ ئەتراپىدىكىلەر كەتتى. باشتا ئېيتتۇق، دېڭ شياۋپىڭنىڭ ئوغلى دېڭ بۇپاڭ، بۇ ئوتتۇرىدا ھازىر رەئىس شى جىنپىڭ بىلەن ئوتتۇرىدا زىددىيەت ياكى نېرىتۇ، بېرىتۇ دېگەن سۆزلەر باشلاندى دېدۇق. ئۆتكەن نېمە دېدۇق؟ 17 نەپەر گېنېرال غايىب بولۇپ كەتتى، قولغا ئېلىندى دېدۇق. مەن سوئال قويايكى، ھۆرمەتلىك ۋەتەنداش، جۇڭگو كومپارتىيەسى جۇڭنەنخەي سىياسىي ھاكىمىيىتىنىڭ قۇرۇلمىسى، يەنى دۆلەت دەرىجىلىك، دۆلەت ئىككىنچى دەرىجىلىك ئەمەلدارلاردىن مۇشۇنداق مەسىلە چىقتى، ئۇلار قولغا ئېلىندى. دۆلەت دەرىجىلىك، دۆلەت ئىككىنچى دەرىجىلىك ھەربىي ئەمەلدارلاردىن مەسىلە چىقتى، ئۇلار بىر-بىرلەپ، بىر-بىرلەپ غايىب بولدى. بىر ھاكىمىيەت، يەنى ئۇنىڭ ئۈستىگە ھازىر خەلقئارادا ئوتتۇرىغا چىقىۋاتقان بىر جۈملە سۆز، جۇڭگو كومپارتىيەسى تەيۋەنگە ھۇجۇم قىلامدۇ دېگەن بىر سۆز. بۇنىڭغا ئەجەبسىنىپ قارايمەن، ۋەتەندىشىم. تەيۋەنگە ھۇجۇم قىلىش نىيىتى بولغان جۇڭگو كومپارتىيەسى بۇ 17گىچە دېگەندەك، ئۆتكەن دېدۇققۇ شۇنداق ھە، دېگەندەك گېنېرالنى، ھەربىي ئادەملەرنى قولغا ئالسا، بۇ قايسى كۈچكە تايىنىپ تەيۋەنگە ھۇجۇم قىلىدۇ يا؟ بۇ يەردە يەنە باشقا بىر ھېكايە بار، ۋەتەنداش. بۇ يەردە باشقا بىر ھېكايە بار. مەسىلەن، رەھبەرلىكنى مۇشۇ دەرىجىدە تەڭشەش ئارقىلىق يەنە ئوتتۇرىغا چىقىدىغان مۇھىم ياكى مۇقام بىر سىياسەت بارمۇ قانداق؟ بۇ نەرسىلەرگە ئاقىش قىلىپ، تەپەككۇر قىلىش توغرا، ئويلاشقا توغرا كېلىدۇ، ۋەتەندىشىم. بولمىسا سەن تەيۋەنگە ھۇجۇم قىلىمەن دەيسەن، رەھبەرلىك ئىچىنى، رەھبەرلىك قاتلىمىنى، بىر ھۆكۈمەت، بىر دۆلەتنىڭ رەھبەرلىك قاتلىمىنى بۇ ھالغا جىددىيلەش دېسەڭ، بۇ تەيۋەنگە ھۇجۇم قىلىدۇ دېگەن گەپتىن ئادەم يەنە باشقىچە ئويلاپ قالىدۇ-دە، ۋەتەنداش. زادى نېمە؟ جۇڭگودا نېمە ئۆزگىرىش يۈز بېرىدۇ؟ ئاندىن بەزى ئادەتتىكى تور بەتلىرى تەكرارلاۋاتقان بىر سۆز بار. جۇڭگونىڭ كۈزلۈك بايرىمى، يەنى ئايتوقاچ بايرىمى. بۇ نېمە دەيتتى؟ خەنزۇچە بىر نېمە بايرام دەيتتى. ئايتوقاچ بايرىمى بۈگۈن 28، 29، بۈگۈندىن باشلاپ باشلىنىدۇ. مۇشۇ ئايتوقاچ بايرىمىدىن كېيىن جۇڭگو جەمئىيىتىدە، جۇڭگو دۆلىتىدە، جۇڭگونىڭ ھۆكۈمەت ۋە باشقا قاتلاملىرىدا ياكى كىشىلەر كۈتكەن، كۈتمىگەن دەرىجىدە بىر زور ئۆزگىرىش يۈز بېرىدۇ دېگەن گەپلەر تور بەتلىرى چىقىۋاتىدۇ. مانا بۈگۈنكى ئىچكى ئەھۋال، مانا يۇقىرىقىلارنى كۆردۈڭلار. يۇقىرىقىلارنى كۆردۈڭلار، جۇڭنەنخەي، جۇڭگودا پارتىيە ھۆكۈمەتنىڭ رەھبىرىي قاتلىمى قايسى ھالغا كېلىپ قالغانلىقىنى. يۇقىرىقى ئۇچۇر، مەسىلەن، ئايتوقاچ بايرىمىدىن كېيىن ئۆزگىرىش يۈز بېرىشى مۇمكىن دېگەننى بىرلەشتۈرۈپ تەھلىل قىلىڭلار، ۋەتەنداشلار.